Sakiraaɓe, mi wari on haa mi wolwana on deydey laawol feere ngol himɓe feere hefti zamboraago himɓe haa soodugo dollar am bitcoin, ma bo haa soorugo dollar am bitcoin. Haani moy fuu taskito dow haala may ɗo. Ngaɗe munyal ma, mi yejjiti mi silminaaki. To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sakiraaɓe wondaaɓe haala marketing, mi silminake dow mon, mi hofni on kala toye on ngoni fuu nder duniyaaru, ɗum deerɗiraawo mooɗon Adamu Haruna. Onon laarooɓe vidéo ɗo haa YouTube, to a abonaay no haa haala marketing, laaru seɗa gal junngo ma nyaamo, a yi'an binndi boɗeeji ɓe winndi s'abonner ma bo subscribe, a habda a abona. To vidéo may ngol fottani ma, taa yejjita waɗugo like. E nonnon onon laarooɓe vidéo ɗo haa deydey groupeji WhatsApp be ko nanndi be maajum, kabdee on partager vidéo may ɗo heɓa ngol nafa sakiraaɓe ɗuuɗɓe. Deydey ko saali mi wolwanino on, mi wi'i on deydey woodi himɓe feere hefti deydey zambaago himɓe ko laarani haala soodugo dollar be soorugo dollar. Mi wi'ino on mi tammi waɗugo vidéo may ɗo, mi faamtina on dow maaka. Zambotooɓe himɓe may ɗo bo naa ɗum himɓe feere daayiiɓe, ɓe ɗon jilli nder meeɗen. Ɓe maatete ɓe mbi'a ma ɓe ɗon mari haaje soodugo dollar am bitcoin ko bo soorugo. To ɓe mbi'i ma ɓe mari haaje soodugo ɗo, to a yerɓani ɓe, ɓe ngiɗi ɓe ngerɓan ma ceede, ɓe kollete ɓe ngerɓante ceede, haa ɓe ngerɓan ma be faux message je hollugo ndaa message ɓe ngerɓani ma ceede gal mobile money ko gal Orange Money. To a laari message ni a tabbitini ɓe ngerɓani ma ceede, to hakkila a yerɓana ɓe, ɓe njaha ɓe zammbo ma. Banni may ɗo fototiri be amin deydey ko heewi, ko ɗuuɗi, min tawi haani min ngaɗa vidéo min paamtina on. To min mbolwa banni tan, to hakkila goɗɗo feere faamataa. Daliila may ɗo mi wi'i haa mi holla on deydey message, ndaa téléphone am ɗo mi jogi, mi tammi waɗango on, mi resana on deydey vidéo screen may sera mooɗon ɗon. E bo mi anndaa on ndaaray binndi may ɗo, ko ɗi ngurtoto booɗɗum ko deydey ɗi ngurtataako booɗɗum. Mais mi tammi ni on ndaaray deydey binndi may ɗo, mi sigan ton ɗum ɗon sera haa mi waɗay vidéo screen heɓa ndaaron. Deydey oo ɗo may ɗo, ndaa numéro maako ɗo, ɗum numéro a holli ɗum numéro deydey je France. Numéro e ɗon fuɗɗiri be +33. Arannde may ɗon ni o winndani yam salut, mi lori mi winndani mo salut, sey o winndani yam besoin de bitcoin. O ɗon mari haaje soodugo dollar am bitcoin. Sey o wi'i yam je veux 2000 dollars. O ɗon mari haaje 2000 dollars. A yi'i, to a nani 2000 dollars kam naa a wi'an ɗum dollarji ɗuuɗɗi, a anndi to a soori a heɓan riba deydey no famɗiri fuu. Sey o lori o wi'i yam mi gardano mo deydey 5000 dollars fahin. To ɗon e woodi, mo mari haaje 5000 dollars, amma pour l'instant, ça veut dire que o ɗon mari 2000 dollars. Sey mi waɗani mo vocal, sey mi maatinta mo, o wi'i o mari haaje 2000 dollars kam, dow combien o soodata? Naa a yi'i haa goɗɗo maati ma wi'i o mari haaje 2000 dollars kam, donc ça veut dire que o woowi soodugo, dow combien o soodata? Sey o winndani yam j'achète à 590. Dow 590. Nde o wi'i yam dow 590, diga ɗon ma mi répondaay mo. Ngam ko min mi walaa sooda dollar am bitcoin dow 590, kanjum waɗi ma mi jaabaaki mo. O lori o winndani yam actuellement tu n'as rien, mi jaabaaki mo. O winndani yam bonjour, min kam mi wurti haala maako ma, mi tawi oo ɗo ɗo naa ɗum deydey goɗɗo kuudeteeɗo, ngam wi'ugo maako o sooday dow 590. Ɓaawo ɗon sey, nde o maati yam mi maataay mo, o ewni yam mi nootaaki appel maako ma, sey goɗɗo feere maatata yam, goɗɗo banndiraawo meeɗen Pullo, hanko o ɗon nder groupe meeɗen. To o laari vidéo ɗo, o faamay be maako on mi wondi, mi yiɗaa deydey wanngingo mo tan. Sey o maatata yam, Adamu Haruna, woodi mo maati yam, o yerɓani yam capture d'écran o waɗi ma deydey ko min ngewtidi be online may ɗo, o hokki oo may numéro am, yiɗi soodugo dollar am bitcoin, nden na mi wi'i mi jaabaaki ɗum. Sey mi wi'i mo na ndaa no min ngaadi be oo ɗo may ɗo. Sey o wi'i yam, ok, haa o maati ɗo oo ɗo may. Sey o lori o maati oo may. Oo may sey ewni yam directement appel. Sey wi'ata yam na ndaa, ndaa, ndaa. Sey mi wi'i ɗum dollar am bitcoin, le dernier prix c'est à 650. Ɗo kam mi accani mo dow promotion, dow 650. Sey o wi'i yam, ok, bisimilla, o yerdake o yerɓan ceede man ɗo. Haa appel WhatsApp on o ewni yam. Sey o lori o winndana yam j'envoie l'argent comment, ndaa message may on ngi'ata ɗo. O winndani yam j'envoie l'argent comment, sey mi yerɓani mo, dépôt Orange Money, ndaa numéro may ɗo, ndaa innde je wurtoto, sey mi yerɓani mo, sey o winndani yam ok. Sey o winndani yam way mi holla mo preuve ko hollata mi ɗon mari bitcoin. Jonta kam mi wi'i mo comment? Sey o winndanta yam, sey o waɗi lissaafi ceede may ma, sey o winndi j'envoie d'abord 650 000. Puis tu envoies 1000 dollars. O yerɓana yam 650 000, lissaafi 1000 dollars o ɗum nanngay ɗum 650 000, to ɗum dow 650 mi soorani mo. Sey mi winndani mo, ok, fais le dépôt. Sey o wi'i, sey mi holla mo deydey ko hollata hujja mi ɗon mari bitcoin. O ƴami yam mi ɗon mari may na, mi wi'i mo, wi'i iya na. Sey o winndani yam way mi holla mo deydey hujja ko hollata mi ɗon mari. Way fais la capture de ton wallet, je vois si tu as. Mi wanna mo capture d'écran je wallet am, deydey poste am, compte am, deydey je blockchain, heɓa o tabbitina mi ɗon mari bitcoin may na, heɓa haa o yerɓa ceede may ɗo, nden mi yerɓana mo. Naa diga ɗo a faamata. Mi winndani mo, tu vas envoyer comment? Sey o winndani yam Orange Money. Sey o lori o wi'i yam na, voici le plus important. Keyo mi waɗa capture d'écran compte wallet am, mi loro mi yerɓana mo. Sey o winndanta yam, si je n'ai pas de preuve, je n'envoie rien. Keyo to mi yerɓanaay mo ko hollata mi ɗon mari deydey dollar am bitcoin may ɗo, o yerɓataa, walaa ko o yerɓata. Nde mi faami banni, sey mi sali mi jaabo mo ma, sey o lori o appeli mi, o ewni mi. Nde o ewni mi, mi nootaaki, sey mi waɗani mo vocal je mi waɗani mo ɗo, mi tammi on ndaari ndaa vocal may ɗo. Bon, naa sey to mi maɓɓiti vocal may, mi wi'i mo dollar am bitcoin c'est à 650. On mo hawru ma be am, o ɗon anndi mi ɗon mari dollar am bitcoin, kanjum waɗi o hokku ma numéro am. To annduno mi walaa soora dollar am bitcoin, daa hokkataa ma numéro am. To To a ɗon mari haaje a yerɓa ceede maaɗa, min ngerɓane dollar maaɗa. Naa fijirde waddi min ko huunde feere. To a yerɓaaki bo, taa meeta a yerɓana mi message. Sey o yerɓanta mi message ɗo, o winndanta mi: J'ai envoyé 650 000. Sey o yerɓani mi ndaa adresse maako ɗo, ndaa adresse deydey je o yerɓani mi, adresse blockchain maako kenan, ko adresse compte ni haa mi yerɓanta mo deydey dollarji may ɗo. Ça veut dire que holli o yerɓi deydey dollar man ɗo. Nde o yerɓi banni man ɗo, sey o winndani yam: Il a envoyé, j'attends mes bitcoins, vous avez envoyé ? Sey mi jaabaaki mo, sey o ɓilli o ɗon ewna mi. Sey o ewni mi, sey mi nooti, sey mi wi mo mi yi'aay deydey ceede je o yerɓi may ɗo. On anndi no o waɗi na? Ɓe yahi ɓe hoosi, ɓe monti message keyo ɓe yerɓi 650 000. Ndaa message may je ɓe yerɓani yam, haa mi holla on message may ɗo, on ngi'a. Ndaa message may ɗo, accu mi lorto ɓaawo ma. Ndaa message may ɗo, message may wari daga Orange Money, to on ndaari boɗɗum. Ndaa message may ɗo. To on ndaari, ndaa message may ɗo wari daga Orange Money. Mi tammi on ndaari boɗɗum, haa mi itta kuuje ɗo may ɗo, heɓa deydey ngi'on ɗum boɗɗum. Mi tammi on ndaari, ndaa ɗum ɗo. Message may wari daga Orange Money. Mi tammi on ndaari o maɓɓe may ma no wa'i. Ndaa message je Orange Money goongajum bo ɗo. Nde ɓe kawti ɓe monti ɓe ngerɓoy message may ɗo. Ndaa message may ɗo. Moye Abraham yerɓi dépôt, deydey yerɓani moyjo, yerɓani Haruna Adamu. Ndaa montant ceede deydey je o waɗi dépôt may ɗo. Mi tammi on ndaari 650 000, deydey ceede je o yerɓi man ɗo. Min ndaari, min tawi ndaa message wari, amma min tabbitini ɗum message laati ɗum je faux. Daga ɗon ma jotta kam mi wolwanaay mo, o ɓilli o ɗon appela mi, o ɓilli o ɗon appela mi. Mi waɗani mo vocal, mi wi mo anndina, waɗu capture d'écran message je a yerɓiri ceede ma, a yerɓana mi. Sey o fuɗɗani mi, hanko: Moi ici en France, j'ai appelé quelqu'un au Cameroun pour qu'il envoie l'argent, kaza, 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 kaza. Sey ma mi sali mi faalo mo tan. O yerɓi, o yerɓi, o tabbitini ni o rati deydey ko o yiɗi waɗugo man ɗo. Sey o fuɗɗi yerɓango yam, a holli on wuyɓe, kaza, kaza, ngam may ɗo mi accataa on, mi yerɓay ɓe ngara ɓe ɗaɓɓita on. An kam ndaa message may ɗo ni. To on ndaari, on janngi message may ɗo, on faamay. Sey mi yerɓani mo kuuje ɗo, mi tammi on ndaari. Mi yerɓani mo, mi jali mo tan ma, mi jali mo. Diga ɗon ma o wurti haala am, o tabbitini deydey ɓe rati, ɓe échoui haa deydey dow ɗo kam. Donc, c'est juste que banni on ko min ngaɗi be maako. Banta mi maatini on bo, deydey o ɗon wolwana mi en français, c'est comme si ɗum kaaɗo, ɗum debbo bo mo wolwani yam be numéro may ɗo. Enden message, on ngeta numéro maako +233 ɗo, on tammo ɗum numéro France may ɗo. O waawan o hawra ka o ɗon Cameroun, to hakkilaay misaalu man ɗo. O waawan o maɓɓita WhatsApp be numéro étranger. Mi maatini on ko haa deydey vidéoji ko saali no, goɗɗo waawan maɓɓitira WhatsApp muuɗum be numéro haa ka yiɗi fuu ngam heɓa damfaro, zambo himɓe. Yawwa, mi tammi on paami, sakiraaɓe. To sey on taaskito. Jotta ndaa message o yerɓono mi, o holli mi keyo o yerɓi ceede 650 000. Ndaa message may banta mi holli on. An a maatootiri be goɗɗo, o wi ma o yiɗi soodugo dollar, o wi ma o sooday prix boɗɗum. O yerɓani ma message dépôt effectué, ndaa numéro, ndaa innde haa be Abraham, o yerɓani waane Adamu Haruna, ndaa montant ceede, ndaa haa be kuuje ɗo may ɗum pat maajum ni. To a laari a tabbitinay, a wi'ay deydey ɓe ngerɓani ma ceede man ɗo, sey a faaya a yerɓana mo, sey o yaha o zambo ma. To kanjum on mi ɗon taaskitina on, sakiraaɓe. To a anndi a waɗay deydey transaction hakkunde maaɗa be goɗɗo, faaman ɗum bien, anndu mo a waɗata transaction man ɗo. Anndu mo on mo a soodata dollar haa muuɗum, taa maatu n'importe qui a wi'a a yerɓanan mo ceede a sooda dollar haa maako. Goɗɗo feere kam to a yerɓani ɗum, to o majjiti be ceede maaɗa, a anndaa to keɓtata mo. Maa bo goɗɗo maatu ma wi ma yiɗi soodugo dollar, hollu ma yerɓani ma ceede, a yerɓana ɗum dollar. To hakkilaa, so yerɓa ma henndu, message meere, a yi'a banta ceede nasti haa compte maaɗa, bo a anndaa deydey ceede nastaa haa compte maaɗa. Kanjum on deydey ko mi yiɗi mi taaskitina on, sakiraaɓe. E deydey onon ɓen waɗanɓe banni man ɗo, ɓe hawranɓe honduko be yimɓe feere en, way ngam on ngara on zambo min, miɗo maatina on, on ɗon échoua. Ngam may ɗo, sey on ngatta hakkiilo boɗɗum. Non may ɗo nafataa on. To on dari, on tiiɗi, on activi équipe mooɗon on, o may mo mi wiyata on bo o ɗon nder PetronPay. O meeɗi waɗugo min banni man fuu. O wi min o yerɓi ceede. A yerɓi ceede na, yerɓan min message a yerɓiri ceede may. O wi min na haa call box o yerɓi. O taani, o tabbitini min paami o yerɓaa ceede may. O tammuno to o wi min o yerɓi ceede, min confirma o yerɓi ceede tan, heɓa min ngerɓana mo deydey dollar je o mari haaje man ɗo. Ɗum Pullo banta meeɗen, o ɗon nder groupeji meeɗen je haala marketing ɗo, o ɗon abonni haa YouTube bo. Hanka on tan mi yiɗi mi taaskitina on, sakiraaɓe. Woɓɓe feere to on maati min, on ngiɗi soodugo dollar ko huunde feere ɗo, to min mbi on kuujeeji feere ɗo, on ngi'a banta min ngiɗaa ko min ngiɗi zambaago on ko huunde feere. Juste que min ngalaa haaje zambaago on, sakiraaɓe. Min ɗon mbi'a on, to min mbi'i on huunde feere ɗo, min ɗon kaɓda wi'ugo en deydey ko nafata en, en pat meeɗen, amma yimɓe feere no paamirta ka feere. To a maati goɗɗo o yahi o zambake ma ceede maaɗa, taa bo goɗɗo maata on wi'a on Adamu Haruna ko Awwal Musa on hokki mi numéro maaɗa, mi yiɗi mi sooda dollar haa maaɗa, ko bo to a sooday dollar maatam, on ngerdo. To on maataa min, minon ni, min ngalaa goɗɗo feere mo min kuudata ɗum. Minon ɗiɗo kuudata kuugal amin ko laarani haala marketing. To goɗɗo feere wurtake tataɓo o wi min ɗon kuuda be maako, to anndee ɗum fewre, yejjitake ɗum. Min Adamu Haruna be Awwal Musa tan kuudata deydey gal kote ko laarani haala marketing. Mi tammi on paami, sakiraaɓe, ngam may ɗo on njaarama. Haani en taaskito, en ngartana ɗum hakkiilo. E nonnon bo en tiiɗe en upgrade barilji meeɗen haa nder PetronPay, heɓa ngaɗen ko receivugo bénéfice e deydey ribaaji ɗuuɗɗi haa nder PetronPay. Never stop building. On njaarama. Wassalamu alaikum.